Atongeria Kathumba ni baikinyitie nja kwa uria wari mubunge wa gicigo kia ubunge kia Imenti North, niwe Silas Muriuki Rutere, kenda kumunogokia. Bubwijite nyuma ya Muriuki guta uturo bwawe kiumia kithiru akiamukaira utungata ndene ya cibitari imwe muciine jwa Nairobi. Muriuki akaririkanwa ja mutongeria uracitanirite mono gukiria kithomo. Muthuri Muriuki ari na ripoti iji. Muthenya wa narua ni ukai ntuku ya kunogokia MP o gatene o North Imenti niwe Silas Muriuki. Aracore ndugu na kinya atongeria mwanya mwanya bokinyite kigongona giki, bonthe baikungwira Muriuki ati nari mutongeria o bata. Aja kuuma endo bawe ba family. As time goes by, I will miss you even more, and no one can ever fill your vacant place. In life, we loved you dearly. In death, we love you still. Rest in peace, Daddy. Daddy, the void you have left is irreplaceable. Siblings don't know a life without you. You suddenly left us. You promised me that you'd attend your grandchildren graduation. I believe you still will because you are still with us. Acore bawe ba gisiasa, kiri warimu na kinya kanisene, bonthe baciumiria gukunjira umbani bwa Muriuki. Na mimi ndio nilifanya ndoa ya hawa watu 1971. Nimempoteza mtu ambaye ilikuwa kama macho yangu, alikuwa kama masikio yangu, mtu ambaye ametusaidia hata wakati huo wa shida tuliyokuwa nayo, na kuomba, mtu muombaji wa kuomba Mungu, alitoka hospitali akaja ili tuweze kumchagua presiding bishop mpya. Tukaomba pamoja na yeye, na amekwenda akijua ya kwamba tuna presiding bishop mpya ambaye alifanya. Alikuwa anasema si mambo ni mawili, yeye hakuwa na matatu. Alikuwa na mawili. Fuata nyuki ule asali, ama chokoza nyuki ikuume. Because 18 years Muriuki worked for KNUT, I worked with him, and I also worked with him in the political world for 23 years. So I have worked with Muriuki for 40 good years. Na kenda tuciuria, na atwi ntuku iria tugeetwa, bara batigi bakaandika atia, bakauga atia maishene yetu? And as far as I'm concerned, he was an astute politician, a smart one, who never blinked an eye in despite of all the circumstances. So mine ni kusema familia, mjisikie tuko pamoja na Muriuki, Mungu ampumzishe mahali pema na peponi. Unajua siasa ni siasa, and I believe politics is not enmity. Tusikosane shauri ya siasa. What I told mama the other day when Carol was not there. Mimi ni kama mtoto yake. So mimi na CK tutazungumza mambo ya 2027 hiyo tukiwa kando. Mimi alikuwa baba yangu wa Kimeru. Nuo mbukumiri ki Njuri Ncheke. Kwa hivyo hakuwa wa kanisa peke yake, pia alikuwa Mumeru wa kutosha. Yeye ndiye aliinitiate mimi kwa Njuri Ncheke, na kwa siasa tulifanya kwa karibu sana. Muriuki arari njou na utia mukondo munene, na inkuthoania antu baratia na family yawe ikendelethia mukondo yu. Bwana Muriuki atia, asante. Indi amwe na bubu, uria urari ngavana wa Meru Kiraitu Murungi ethwa agicumiria na kuuga Silas Muriuki na ajukiri kagita kamwe kugwatithania we na Mithika Linturi batongeretwe ni Bishop Lawi Imathiu, na kagita gaka akimwaa kanya kuuga no mwanka acoke ndene ya kaunti ya Meru kugwatithania ngavana na kinya munini wawe. Uju ni nyuma munini wa ngavana Mutuma M'Ethingia kuuga kiathone giki ati mantu ndene ya kaunti ya Meru jatitite bwega. Tuendelee kuombea Meru County, tuendelee kuita Mungu, tusikie sauti za professionals from Meru County. We've heard the voice ya politician wakisema mambo hayako sawa Meru. We came to work together with Mithika Linturi baada ya sisi kuombewa after Muriuki and organized. So Muriuki was a man of honor. He was a man of great integrity and a man of peace. It's the kind of civilized politics that we want in Meru. And if there's a legacy we want to follow from Muriuki, is civilized politics. Hii bad manners tunaona Meru. That katikati ya bishop na minister, ambao wanaongoza Meru County. Hii ni aibu kubwa sana. So mi naomba hata kama Muriuki ameenda, Bishop Lawi amebaki. Si ndio? Wewe ndio ulituombea tukiwa na Mithika Linturi. Sasa hawa ni wa kanisa. Si wasomee ile Biblia inasema hivi, inaitwa Matthew 26 verse 52. Whoever draws a sword will fall by the sword. So hata kama unaongea uongo na unatusi wengine, you are also going to fall by the same uongo na matusi. Nkiripotera Buri Juma, mbita Muthuri Muriuki.